सुरु गरे पनि टाउको तल गर्दै जान्छ। थप्नु आँटेको। तीन चिज छ दादाले। दुई चिज छ। तीन चिज। आज पहली बार, 1 तारीख, दिसंबर 1 तारीख को पहली बार आज काट रहा है, शुरुआत कर रहा है। और भी बहुत काटना है। मलाई उधर बालीमा काम। कितना वीडियो बनाता है आप? ओ भाई, हम लोग को फोटो मत मारिए, वो गुस्सा हो रहा है, उसको ही मारिए। वो बोलता है आजोली लोग को मार रहा है। आँख मार के मारिए। बहुत हरामी। কোন হাৰামি মামী? মোক আৰু পৰা নাম চবে দেখিব নোৱাৰে। হ'ব, বহিম কালিৰ পৰা। धान काट रहा है। Wow, it's nice. নিৰামিষ খাই আছিলোঁ। Kini langkula. Katoka. Nuan e kom kai, kuyam. Tractor til dagdula. Amam kulik dungku. Uy, sampai tak, tak. कहाँ समय आपको क्यों? पूरा आप लोग का बात रिकॉर्ड हो रहा है वहाँ पे। अरे, होने दो, कोई बात नहीं है। Ina, en, atko, atko, wala. Iya, iya, ukon ese atko. Ayo, pa, hidak pen, tu. Lobong deh, belum ayo, belum apa mau, kurang. आज धान मरना कर रहा है, लेकिन बारिश थोड़ा थोड़ा होने के कारण से पॉलीथीन ढक के रखा है। धान को मरना किया है, लेकिन डिस्टर्ब किया है बारिश से।